टंकी ले लो टंकी, गैस की टंकी। अरे अरविंद, देख तो सरी, आज तो गैस की टंकी बिकने है सब्जी बाजार में। हाँ यार अजय भाई, अपन तो एक काम करा, गैस की टंकी यहीं से ले ला। और इन्हें अपनी गैस की टंकी खत्म हो गई, और मैंने सुनी है कि बाजार में गैस की टंकी मिल भी नहीं रही है। हाँ, बात तो सही कह रियो तू। अरे भैया, कई गैस की टंकी चइए कि तुम्हारे? अरे हाँ भैया, कितना की दी टंकी? अरे भैया, या टंकी मैंने 1500 की दी। और बाप की सो, मैं सारी मंडी में घूम लियो, पर म्हारे गैस की टंकी नहीं मिली यार। और यो सब्जी बाजार में गैस टंकी बेचबा वालो आयो यार। मैं असो करूं, ऐसे टंकी ले लूं, नहीं तो ये हनी और कहीं का के बेच देगो। कई भैया, 1500? अरे अरविंद, देख तो सरी, गैस की टंकी नी मिलना से कितनी महंगी हो गई है कि। अरे भैया, या गैस की टंकी कितना की दी? अरे भैया, 1500 रुपया की। कई, 1500 रुपया की? अरे भैया, तम इन्हें आओ। लो भैया, ये 1500 रुपया और या टंकी म्हारे दे दो। अरे भैया रुको, तमने कई पागल समझ के रख्या कि हमें? पकड़ो तुम्हारा पैसा। क्यों, कई होग्यो? क्यों, कई होग्यो? अरे भैया, पहले ये टंकी हमने देखी, भाव हमने पूछ्यो, तो टंकी हम लांगा नी। ले भैया, ये 1500 रुपया और टंकी दे दे, उठा रे। अरे भैया, टंकी तमने देखी तो तमारी हो गई कई? पैसा तो मैंने दिया पहला, या टंकी तो मैं लूंगा। देखो भाई होन, जो भी इन टंकी का सबसे ज्यादा पैसा देगो नी, या टंकी ओके दूंवा, क्योंकि मार्केट में कहीं भी टंकी नहीं मिल रही है। अच्छा भैया, ऐसी बात है कि? ठीक है, तो भैया आज म्हारा घर मेहमान आ रहा है, इनी टंकी की तो म्हारे जरूरत है कि। ये लो, मैं 2000 रुपया दूंगा। कई, थारा घर मेहमान आ रिया? अरे थारा घर मेहमान आ रिया तो म्हारा माथे कई, उन मेहमान होन के मना कर दे। इनी टंकी की तो ज्यादा जरूरत म्हारे, इनी टंकी के तो मैं ले जाऊंवा। और सुनो भैया, यो इनी टंकी का 2000 रुपया दे रियो नी, मैं एका 2500 रुपया दूंवा। ये लो। अरे भैया, तमारा 2500 रुपया तमा कने रखो, इनी टंकी का मैं 3000 दूंवा। ये लो भैया। अरे पकड़ी थारा पैसा, तूने कई म्हारे गरीब समझ रख्यो कई? भैया, इन्ने तमारे 3000 रुपया दिया नी, मैं तमारे 3500 रुपया दूंवा। अरे भैया, ये तो इनी टंकी को 3500 रुपया दे रहा, अपनी इज्जत पे बात आ गई, अब तो बता दो इनके अपने वाली दम। अरे तू घबराए मती, गैस की टंकी तो अपन लेके चलेंगे, भले कितने पैसे लग जाए। अरे भैया, दो उनका पैसा, पकड़ ये पैसा थारा, ये पकड़ो भैया पैसा। ये लो 4000 रुपया, चल रे। अरे रुक, कहाँ जाए टंकी लेके? सुनो भैया, ये पैसा म्हारे दो, ले पकड़ी थारा पैसा। इन्ने तमारे 4000 रुपया दिया नी, मैं 4500 रुपया दूंवा। लो, पर ये टंकी तो मैं लेके जाऊंवा। अच्छा, तू 4500 रुपया देगा? मतलब तू नहीं मानेगा, आज भारत को सबसे बड़ो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनवा के ही मानेगा टंकी महंगी बिकने को, और वो मैं ही बनावां। लो भैया, ये हमारा पूरा 5000 रुपया, और गैस की टंकी तो हम ही लेके जाएंगा। पकड़ थारा पैसा, अरविंद उठा। अच्छा। अरे भैया रुको, अरे भैया तम पैसा बढ़ाओ नी, ये तो टंकी ले जाएगा ही। अरे भैया, ले जान दो नी यार, म्हां कने तो 4500 रुपया था बस। भैया, ले जाओ ये टंकी, म्हां कने तो नी है 5000 रुपया। अबे साले गरीब, एक टंकी खरीदने के चक्कर में हमसे बराबरी कर रहा था, पूरे 10 बीघा की लहसुन बोई है हमने। चल अरविंद, उठा टंकी। अबे रुको सालो, 10 बीघा की लहसुन बोने वाले बेवकूफो, हमने तुम्हें चूना लगा दिया है। चूना लगा दिया? वो कैसे? अबे सालो बेवकूफो, ये मेरा छोटा भाई है और ये हमारी सब्जी की दुकान है। अबे सालो, मतलब तुम दोनों की ये चाल थी टंकी पे पैसे बढ़ाने की? हाँ। अबे साला अरविंद, आज फिर चूना लगा दिया रे सब्जी बाजार में। हाँ भैया। अरे भरारी थी, इज्जत पे बात आ गई, इज्जत पे बात आ गई, फालतू में लगवा दिया नी 5000 रुपया। उठा टंकी। साले हर बार सब्जी बाजार में आते थे और बगल वाली दुकान से सब्जी लेके जाते थे यार, इस बार तो लगा दिया अपन ने भी 5000 का चूना।